Ñuqapas qamcunapaq oracamuchcasaq. Oracuycusun, papitos. Levanta la mano. Oh Dios, Señor, tú me conoces, tú sabes lo que yo hago, conoces mis pensamientos, tú sabes lo que yo hago. Levanta la mano, japari. ¿A dónde iré de tu presencia? ¿A dónde iré de tu presencia? Si yo subiera a las alturas de los cielos, allí estás tú. Si descendiera bajo las aguas, allí estás, allí estás. Padre Celestial, yanapaycullaway niwaq. Cay última tarde imaraq ñuqapa mensaje canman. ¿Manachu ñuqapa vidaymanta mana allinta hurquycuwan? Rimari. Puñuyta, pisipayta, angustiata hurquy vidaymanta, wicapay vidaymanta, chuqay vidaymanta, rimariy llaqta. Oh. Oh, ¿quién te ha dicho servir a Dios es fácil? ¿Quién te ha dicho servir a Dios es fácil? ¿Quién te ha dicho servir a Dios es fácil? ¿Quién te ha dicho servir a Dios es fácil? Muchas veces tienes que pasar tribulaciones. Muchas veces tienes que pasar las aflicciones. Maquiquita juqari, rimari. Muchas veces tienes que pasar tribulaciones. Muchas veces tienes que pasar las aflicciones. Padre mío, esta última tarde, habla tú mismo a tu pueblo. Te necesito acá en mi vida, acá te necesito. Sin ti no soy nada. Háblanos tú mismo. Gracias. Amén. Amén. A su nombre, a su gloria. Vamos a abrir nuestras Biblias en el libro de Isaías, capítulo 5, verso 1. Sayariycusun. Isaías capítulo 5, verso 1. ¿Hasta qué hora tengo, papá? ¿Hasta qué hora tengo? 8 de la noche. ¿Ayca horacama cachcan tiempo? Huk hora predicaycusaq, ¿allinchu? Si no, ñawiquim ticracaramunqa riqui masta rimaptinqa. He calculado. Predicaycuy 1 hora, a las justasmi runa aguantan hora y media. Tresiqa no. Aburricaramunña. Y ñuqa entendiquim chayna casqayquita. Leeycusun Isaías capítulo 5, verso 1. Taricunchicña. Leesun. Ahora cantaré por mi amado el cantar de mi amado a su viña. Tenía mi amado una viña en una ladera fértil. La había cercado, despedregado y plantado de vides escogidas. Había edificado en medio de ella una torre y echó también en ella un lagar, y esperaba que diese uvas, y dio uvas silvestres. Ahora pues, vecinos de Jerusalén, varones de Judá, juzgad ahora entre mí y mi viña. ¿Qué más podía hacer a mi viña que yo no haya hecho en ella? ¿Cómo, esperando yo que diese uvas, ha dado uvas silvestres? Os mostraré, pues, ahora lo que haré a mi viña. Le quitaré su vallado, será consumida, aportillaré su cerca y será hollada. Haré que quede desierta, no será podada ni cavada. Crecerán el cardo y los espinos, y aun a las nubes mandaré que no derramen lluvia sobre ella. Ciertamente, la viña de Jehová de los ejércitos es la casa de Israel, y los hombres de Judá planta deliciosa suya. Esperaba juicio, y aquí vileza; justicia, y aquí clamor. Tiyachaykusun. Muy bien. Huqarisun makinchikta altuman. Arriba la manito. Rimamuy: las viñas. Ganaswan: las viñas. Ganaswan, ya: las viñas. Chay tiyaqta niy: tú eres la viña. Abrázale. Fuerte, fuerte. Tú eres la viña. Qampas kutichimuy, qampas kanki má, dile. Uyariy, Bibliaqa manam hapispa liyinallachu. Primerom qawaykusaqku o qawaykachisaykichik. ¿Pim rimachkan kay palabrata? Israel llaqtam kunan punchawkama promesa kachkan Dios Taytapa ruwasqan. Siria atacanqa, Irak atacanqa, Yemen atacanqa, mana Yemerchu, Yemen atacanqa hinaptinpas, chay llaqtataqa Diosmi cuidanqa. ¿Sabes imaraykutaq cuidanqa? Promesa kasqanrayku. Dios Taytam Abrahamta akllarqa Ur de los Caldeos llaqtapi yachachkaptin. Hinaspam nirqa kay palabrata, qawamuy. Lluqsiy wasikimanta. Hinaspam rinki ñuqa nisqay llaqtaman. Qawamuy, warmi. Yaykunaykim kanqa bendecido. Lluqsinaykim kanqa bendecido. Allpa sarusqaykim kanqa bendecido. Si obediente kanki, kasukunki ñuqapa nisqayta, uyarinki ñuqapa palabrayta hinaptinqa, qamwanqa hatun naciontam ruwasaq. A su nombre gloria. Hinaspas Abrahamta nin: Abraham, qawariy altuta, yupay wak estrellakunata. Niptinsi Abraham nin: ¿Imaynataq ñuqa yupasaq? Si tanto kachkan, mana yupana atina. Niptinmi Dios Tayta nirqa: Waknam kanqa churiki, waknam kanqa willkayki, waknam kanqa mirayniki, yaku patanpi aqu hinañam kanqa, porque ñuqam chaynata nichkani. A su nombre gloria. Y chay tiempo Abraham, qawamuy, mana churin karqaraqchu. Karqa churin, pero churinta hina kuyarqa sobrinunta. ¿Imataq karqa sobrinunpa sutinqa? Levanta la mano. Arriba, arriba. Hablen conmigo. Lot. Fuerte. ¿Pitaq sobrinun kasqa? Hinaspas Abraham nin kaynata. Seguramentech kay promesaqa kay sobrinuypaq kachkan. Uñachanmantas cuidanman kasqa. Uñachanmantas guardanman kasqa. Uñachanmantas vigilanman kasqa. Seguramentech kay promesaqa kay sobrinuypapi kachkan nisqa. Amén. ¿Puñunkichu? Suwallam puñun punchaw pachaqa. Claro, o panadero. Tukuy tantata ruwasqanqa siguiente diaqa niki ñawillan ukullapiña. Chay Huancavelica altunpi wacha kibiullapaña. Qué vergüenza, puñunkichikqa, ima má kayqa. Amén, puñuqkuna. Chaqaya. A su nombre, gloria. ¿Pimanmi ruwasqa promesata Dios Tayta? Fuerte, rimay, rimay, rimay. ¿Pimanmi ruwasqa promesata? ¿Ima nispam Dios Tayta nisqa Abrahamta? Lluqsinkim wasikimanta. Y chay tiempom Abraham karqa alfarero. Abrahammi karqa rico. Abrahammi karqa qullqiyuq. Pero cuando Diospa llamadunta chaskiykuspaqa, dejaykunmi wasinta, dejaykunmi chakranta, dejaykunmi tukuy imanta, hinaspam lluqsimuchkan Diospa palabranta uyariykuspan. Chaynam Dios Tayta qamta nisunki, huancavelicano masillay. Quizás mana allinchu karqanki llaqtaykipi. O quizás chiqnisqa karanki llaqtaykipi. O quizás mana llankay karqachu llaqtaykipi. O quizás imapas peligropas, amenazapas, wañuchisaykim, sipisaykim, pipas maypas nisurqanki. Hinaptin qam pasakamuranki Huancayuman. Hinaptin Dios Taytam kaynata qamtapas nisunki: Obediente kaptikiqa, Mirafloresman rinki, benditom kanki. Huancayuman kanki, benditom kanki. Pucarauman ripunki, serás bendito. Amén. Pilcomayuman rinki, serás bendito. Simplemente palabrayta cumpliy. Ñuqaqa chayllam bendiciykamusayki. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Apláudelo al Señor. ¿Pitaq bendiciwasun? ¿Pitaq yanapawasun? Chaymi Abraham, cuando 75 añosniyuq kachkaptinmi, kay promesa paypaq karqa. ¿Y sabes hayka watam pasarqa kay promesa cumplikunanpaq? Levanta la mano hacia arriba. 20 años. ¿Hayka wata? Casi 25 años. 100 añosniyuq kachkaptinmi chayraq naciykamun Isaac. ¿Pi taytakutaq churiyakunman chay edadpiña? ¿Cuántos años tienes, mamita? Qayllaykita nichkanki. Puedichawaqraqmi, mamá, puedichawaqraqmi. Sí, manaqa. Manchapa payachapiñach wachacurunman carqa. Ahora Isaac casaracurusqa Rebeca warmiwan. Chaysi Rebecapa wicsan wiñasqa llumpaschata. Wicsansi cuyuq, parece maqanacuchca hinas wicsa ucunpi sucede. Hinaptinsi Rebeca nisqa: ¿Imaraypitaq wicsayqa caynataña nanawan? ¿Icha caynachu embarazo canmanpas? Hinaptinmi nirqa, respuesta chayamurqa: Iskay nacionmi wicsayquipiqa kachkan. Y manam entendinacunqachu kunan punchawcama. Chaymi chay bombardeo. Amén. Naceramun Esaú. Jacobqa wawacha kaspas nacimusqa, pero hermanonta chaquinmanta hapiycuspa nacimusqa. Quiere decir, naceramun Esaú y Jacobpas naceramun, pero chaquinmanta hapicusqa. Quiere decir, wicsa ucumanta carqa problemaqa. Chayta qawaspanmi sutinta churarqacun. Levanta la mano hacia arriba, Jacob. Ahora, ¿ima ninantaq palabra Jacob? Chay palabra Jacob ninanmi usurpador, suplantador, suwacuq o quitacuq o engañacuq ninan. Kay sutitam Taytanchik cambiaycun, qawamuy, Israel sutiwan. Levanta la mano. Israel sutiwan. Rimay, rimay, rimay. ¿Ima sutiwan cambiasqa? Kaywanqa watasqa hinam cani, Dios mío. Sinoqa qipakaman puñuqta umapi caywan waqtayman. Claro. Salvacurunquiya. Qawamuy, qawamuy, puñuq, qawamuy, qawamuy. Luego chiqui, pillapas promesapi yaycuycurqa más jatunpaq, ¿no? ¿O manachu? A su nombre, gloria. ¿Imam punta sutin casqa? Jacob. ¿Ima ninantaq chay palabra Jacob? Chay feo sutita, ¿ima sutiwantaq cambiaycun cunan Dios Tayta? Israel sutiwan. Chaymi cay llaqta carqa preso más o menos 400 años Egipto llaqtapi. ¿Hayca wata? Fuerte. Hinaptinmi Dios Tayta libertaycamun, hurquycamun, hinaspam nin: "Qamcunaqa wiñaymi canquichic, churiycunam canquichic, wawaycunam canquichic, qamcunataqa cuyayquichic churiycunata hinam", Dios Taytam chaynata nirqa cay llaqtanta. A su nombre, gloria. Cay llaqtapam carqa 12 tribus. Levanta la mano. 12. ¿Ima ninantaq 12? 12 naciones, entiendenayquipaq sumaqtaqa. 12 pueblos. Hinaptin Davidmi gobernarqa, perdón, Saulmi gobernarqa a 12. Davidmi gobernarqa a 12. Salomonmi gobernarqa a 12. Pero ¿pitaq culpable cay reino iskayman particunanpaq? Levanta la mano hacia arriba. Hablen conmigo, Salomón. ¿Imaraykutaq culpable? ¿Sabes? ¿Hayca warminmi casqa Salomonpa? 1000 mujeres. Achachallaway. ¿Qamcuna hinaraqchus? Chupqa hinaraq. ¿Cuántas mujeres tenía? 1000 mujeres. ¿Maypitaqsi ñuqapa qusay 1000wan carqa? Nisqa qawachimuchca, tusucachanraq. 1000 mujeres. Hinaptinmi warmincuna Salomonta huchaman aparusqa. No se sabe si Salomón está en la gloria o en el infierno, no se sabe. Porque cuando leisun Diospa palabranta tarisun, Salomonmi Dios Taytata dejaspan huc dioscunataña sirvicusqa, aun payqa Diospa contranpiñam ruwayta qallaycurqa. Eso dice la Biblia. Y cuando leisun Eclesiastesta tarisun, vanidad es vanidad, nin Salomón. ¿Imapaqtaq sirviwarqa? Nin Salomón: qawamuy, warmi, qullqiyuq casqay, rico casqay, apu casqay, manam imapaq sirviwarqachu. Chaypim cay reino particururqa iskay nacionpi. Chaymi chay 10 tribu apasqa carqa Asiriawan. Kunan punchawcama mana yachacunchu maypi chay llaqta casqantapas. Iskay tribum kunan cachcan. Judío sutichasqa. Chaymi Dios Tayta Isaiaspa qillqasqanpi nin caynata: "Llaqtaytam ñuqa qawarqani uvas plantata hina. Llaqtaytam ñuqa qawarqani ñawi ruruyta hina. Israel, ¿pitaq cambiarusurqanki? ¿Pitaq nisuranqui ñuqapa contraypi ruwanayquipaq?" Asnupas asnu cachcaspan ricsinmi. Rimay, ¿imata ricsin? Hasta torupas toru cachcaspa, ¿ima ninmi? Ricsinmi dueñonta. Israel, a ver, qawaricamuwaychik, nin Dios Tayta. ¿Pitaq kani ñuqa? Hinaptinsi llaqta nisqa: Qanmi kanki Dios Tayta. Arí, Dios Taytamá kani ñuqaqa. Pero yachay, ¿imaraykutaq qamkunaqa castigasqa kayta munankichik? Chaqaya sarnawanña kachkanki. Chaqaya cancerwanña kachkanki. Chaqaya miseriapiña kachkanki. Chaqaya pobrezapiña kachkanki. ¿Ima mastaraqtaq munanki ñuqaman kutirimunaykipaq? A su nombre, gloria. Qamqa manam cualquierachu kanki, nin Dios Tayta. Qamqa uvas plantaymi kanki. Levanten la mano. Soy la viña, hablen fuerte. Kallpawan. ¿Ima kanchik ñuqanchikqa? ¿Pitaq plantaykurqa kay viña kananpaq? Dios Tayta. Chaymi 40 años, cuando desiertonta puriptin, Dios punchaw rupaptin mandamurqa columna de nube. ¿Puñuchkankichu, mamita? Cuidado, ¿ah? Tanqaykuruymantaq ukuman. A su nombre, gloria. ¿Tukuchaykuymanñachu? ¿Ripuchakuymanñachu? Rikchariyá qamqa. Qalluykipas kaykamaña, qampaq parakamaña, qanchis merinopaq hinaña. Mururaq yana qalluykipas, atataw. ¿Imataq nirqa Dios Tayta? Qamkuna kanki ñuqapa plantaykuna. Ahora dejo mamachayta. ¿Sabes imayna plantaqku uvasta? Qawamuy. Primer paso. Plantanankupaqqa suma sumaqtas murallaqku. Chayta nin leesqanchikpi. Murallaqku 3 metro altoyuqta, ¿imapaq? Mana atuq, mana venado, mana ima animal, mana suwa yaykumunanpaq. Hinaspas suma sumaqta allpata limpiaykuqku, hinaspas hatun torreta chawpipi elevaqku, chaymanta qawamunankupaq. A su nombre, gloria. ¿Pitaq hamuchkan? ¿Pim lluqsichkan? ¿Pim yaykumuchkan? Paykuna vigilaqku, qawaqku. Amén. ¿Imata plantaqku? Kimsa wata suyasqa uvas lluqsimunanpaq. ¿Haykakamataq chayna puñullanki? Rikchariy, mamita. Kimsa wata suyasqa uvas lluqsimunanpaq. Y cuando hora chayaramun uvas qawananpaq, ¿imayna clase uvastaq puqurunman kara? ¿Qatqichu icha miskichu? Hablen fuerte. Miski. Qatqi. Chay 10 tribumá kara chay qatqi. Chay 10 tribumá karqa Dios Tayta waqachiq. Hinalla cocata akunki, tomanki, santiaguero kanki, maqakuq kanki, qaytakuq kanki, sikukuq kanki, warmin maqaq kanki, suwakuq kanki, brujopi correkachanki, yernopa nuerapa contranpi rimaspaqa, qamqa qatqim kachkankiqa. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Más uraychanpi nin kaynata: Ñuqaqa Diosmi kani, kay viñaqa ñuqamanmi pertenecewan. Kunan ichaqa rimamuy. ¿Pitaq dueño vidanchikpa kachkan? ¿Pitaq dueño vidaykipa kachkan? ¿Pitaqsi dueño kay iglesiapa kachkan? ¿Acaso ñuqa niymanchu, ñuqapa misionniymi, ñuqapa iglesiaymi niymanchu? Kay obraqa manam qampachu, miembrokunaqa manam qampachu. Quizás malta comportakurunman. Manam ñuqa capacidadniy kanmanchu kaykunata ñuqa qarqurunaypaq, wikaparunaypaq. Dios Taytam justiciataqa ruwanqa. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Levanta la mano. Soy la viña. Fuerte, soy la viña. Puntata, ¿pitaq kay ukunchikpi tiyarqa? Qawamuy. ¿Pitaq kaypi tiyarqa puntata? Rimamuyá. Diablo kaypi tiyarqa, ¿sí o no? ¿Pipaqtaq akurqanchik? Rimayá. ¿Pipaqtaq tomarqanchik? ¿Pipaqtaq maqanakamurqanchik? ¿Pipaqtaq una vez waylaslero, santiaguero, borracho? ¿Pipa makinpitaq chayna vidayuq karqanchik ñuqanchik? A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Pero uyariykuranchik Diospa palabranta. ¿May chay verdecito? Ven, hijo. Corre, corre. Se ganó un libro. Un libro le das, hijo. Qunquraykuy, papá. Makichaykita huqarinki altuman, iskaychanta. Kaymi karqa kay borracho. Ejemplo, ejemplolla, rabiaruwaqtaq. Kaymi chay warapu. Kaymi chay warmin maqaq. Kaymi chay qusan maqaq. Kaymi chay suwakuq. Kaymi chay celoso. Apenas chay mamakunpa, way, way, purichkan, pero condenadoqa celachkan. Piñayá enamoranqa pobre mamakuta. Chaynam ñawsa vidayuqta, punchawchu karqa qawamuy, tutachu karqa, ima killaraq karqa, pipas predicaykuwarqanchik Diospa siminta, hinaspam niykuwarqanchik, amigo, vecino, qampas hamukuy cultoman, qampas iñiykamuy, kutiriykamuy Dios Taytaman, kaypim solución kachkan, niptinmi qampa ukuykiman waqakuy chayamurqa, ¿sí o no? ¿Chaynachu icha manachu? Hinaspam algo hinata pichakuranki, ¿qué me pasa? ¿Qué me pasa? ¿Imaraykutaq? Pero waqachkani, qarim kani, pero waqachkanim. ¿Pitaq chay tocamuwarqanchik waqananchikpaq? Hinaspam kikiyki simikiwan kay simita nirqanki. Padre, kunanpuni asuykamuyki. Iñikuni ladoykipi. Sutiyta ruway libro de vidapi. Qamtam qatikusayki wañukunay punchawkama. ¿Pikunataq chay simita nirqa? ¿Pikunataq chayta nirqa? Levanta la mano. Levanta, pues, con ganas, apenas kachkanki. ¿Pimantaq vidanchikta entregaykurqanchik? Fuerte. Hinaptin, ¿imataq chay momento pasarqa? Dios Taytam niykurqa kay joventa. ¿Ima sutiki, papá? José, kunanqa churiymi kanki, kunanqa ñuqam taytayki rikariruni. A su nombre, gloria. ¿Pitaq taytan kunanqa? ¿Pitaq taytayki kunanqa? ¿Kunanqa imantaq Diospa qam rikarirunki? ¿Entenadon? Churin kaspaqa manañam qamqa diablopa churinñachu kanki. Qamqa, qamwan ñuqaqa Dios Taytapa churinñam kanchik. A su nombre, a su nombre, a su nombre, a su gloria. Aplaude, aplaude, aplaude. ¿Pimanñataq vidanchik pertenecen? Rimay, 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 rimay. ¿Pimanñataq vidanchik pertenecen? Hinaptin, ¿pitaq dueño? ¿Piñataq kay ukuypi tiyachkan? Chaytam nin Isaías: "Ñuqapa iglesiayqa ñuqapa viñaymi kachkan". Pero ¿maypitaq chay nin? Qamqa medio incréduloyá kanki. Kichaykusun San Mateo. ¿Dónde dice eso? Nichkawaqpas. San Mateo capítulo 20, verso 1. Gracias Diosninchikman. Tukuchkanña kay punchaw. ¿Imana allinraq kanman sabadoman kutirachichwanchik? Amén. Puñuqkunapas amén niykamunmá. Masta puñunaypaq ninku paykunapas. Porque el reino, 20:1, San Mateo, porque el reino de los cielos es semejante a un hombre, padre de familia, que salió por la mañana a contratar obreros para su viña. Habiendo convenido con los obreros en un denario al día, los envió a su viña. Saliendo cerca de la hora tercera del día, vio que otros estaban en la plaza desocupados. Él les dijo: "Id también vosotros a mi viña, y os daré lo que sea justo". Y ellos fueron. Salió otra vez cerca de la hora sexta y novena, e hizo lo mismo. Saliendo cerca de la hora undécima, halló a otros que estaban desocupados. Él les dijo: "¿Por qué estáis aquí todo el día desocupados?". Le dijeron: "Porque nadie no nos ha contratado". Él les dijo: "Id también vosotros a la viña, y recibiréis lo que sea justo". Cuando llegó la noche, el señor de la viña dijo a su mayordomo: "Llama a los obreros, págale el jornal, comenzando desde los postreros hasta los primeros". A su nombre, gloria. Papito, kayta explicaykunaypaq uyariy. Ñuqamanta qallaykuspa, hina parachaqa parakamuchkachun. Ama kuyurisunchu kay palabra tukunankama. ¿Trato hecho? ¿Trato hecho? A ver, levanta la mano. Altuman, manam kuyurisaqchu. Ganaswan, manam kuyurisaqchu. Aunque sea parapas tukuwanqa, hinapim kasaq tukunankama. A su nombre. ¿De quién es esta obra? Vamos, ¿de quién es esta obra, mamita? ¿Quién está sentadito acá en nuestra vida, en nuestro corazoncito? Pero antes, ¿quién estaba sentado acá? Por eso ahora la Biblia dice: "La iglesia es mi novia". Tú eres la novia de Jesucristo. A su nombre, gloria. ¿Dónde está el novio? Jamuy, verdecito, ¿dónde estás? Jamuy, jamuy, jamuy. Levanta la mano: "Soy la novia". Fuertita rimay: "Soy la novia". Japimuway maquimanta. Paymi ñuqapa noviay, ejemplolla. Como dacamuchca, no, es un ejemplo. Qarim canicu, ¿no, papá? Rimayá. Judío culturapiqa kaynatam, manam qamcuna chuqacuna jinachu yaycupacuq carqa. Cinco mudadas de ropa. Asu, qawayquim riqui. Punkuyta paquichun, papata mundachun, pullunchi waqani papata. Asu, kaspita quycuychi mana nunca. Chay warmita, mamá, tacaruypis rikchaycachiy. Pero rikchachcan, pero puñusti. Chayna manachu juclawman wawata siminta winaruyman ñuchistinpas. Qawamuyá, mamá. Ya termino, ya me voy. Manaña masta cutimusayquiñachu. Así es que uyariy, manañam tiempoy caruta jamunaypaq canchu. Uyariy. Niycuqcu, durante un año cay novia bañacamunqa, chayllapi qamqa. Un año entero limpiezata ruwacamunqa. Y durante un añotaqmi noviopas wasita, chacrata, lugarta preparamunqa novia pusananpaq. Kunanqa machucarata wawaymi riqui, imanasaqmá, ñuñupaqwaymi. Jorqoy wasiquimanta. Aparte yachachun. Amén. Rabiaypas. Casado. Chaynapim pelea entre nuera, pelea con yerno. Si entendinacuspayquiqa, allinmá. Ahora, durante juc watam cay chicata bañachiqcu, mayna qachañayá carqa. Diario jichcaqcu. Y durante juc watam cay novio prepara. Y cuando punchaw chayaycamuq jinaptinmi, dame la mano, chayraq casaraycachiqcu. ¿Qué significa esto? Tú eres la novia. ¿Imatataq como novia ñuqanchic ruwasun? ¿Puñusun, maqanacusun? Bañacusun. ¿Pero imawantaq bañacusun? ¿Con Ace, Patito, Bolívar, Ayudín? Base de ayuno y base de oración, hermanos. A su nombre, gloria. ¿Imatam novio ruwamuchcan? Lugarta alistamuchcan juc punchaw paywan tupaycunanchicpaq. Pasaway. A su nombre, a su nombre. Chaytam nin, qamcunam ñuqapa viñaycuna canquichic. En pocas palabras, qamcunaqa ñuqamanmi pertenecewanquichic. Denominación no salva. Manam cielopi Dios ninqachu, caychaman Asambleas, qipachanman Misionera, más waqlawman IEPJ, Israelita, ama paycunaqa. Dios dirá: "Ustedes son mis hijos. Jaycam ñuqapa palabray ruwaqcunaqa, ñuqapa palabray cumpliqcunaqa, bautizado en agua, casado, palabray uyariq, mensajey uyariq, ñuqata manchacuywan sirvimuwaranqui, qammi ñuqaman pertenecewanqui". A su nombre, gloria. ¿Pipam cay obra? Fuerte, ¿pipam cay obra? Rimari. ¿Acaso? Pero kunan uyarini ñuqa: "Ñuqapam cay obra. Papayniypa fundasqanmi cay iglesiaqa". Wincu chuñu. Da rabia. Qawamuwachcanraqmi chaynacuna. Esta obra no es del hombre, esta obra es de Dios. Chayta umayquiman grabay. Si donaycunqui sillata cay obraman, yanqataq rabiasqayqui hora pulpiton hombrocusqa siqaycuchcawaq, mucho cuidado. Cay obraqa Diosmanmi pertenecen. Como qam canqui viñan, ¿pitataq Dios contratachcan cay obrapi llamcananpaq? A los obreros. ¿Y picunataq chay obrero? Pastores, predicadores, evangelistas, ministeriopi llancaq, chay iglesia pichaq, chay wayta apamuq, chay bancallapas secaq, qalaymi cachcanchic en la viña del Señor. A su nombre, gloria. Manam ñuqa maschu qanmanta cani, manataqmi qam menoschu canqui. Dios Taytapa qayllanpiqa qalaymi igualla cachcanchic. A su nombre, gloria. Manam ñuqa ternoyuq, sacuyuq kaspachu. Salúdame, a ver. Ñuqa cani nispachu, pues no, qam jinam cani ñuqapas. Al finalqa manam ñuqa cobrayquimanchu predicasqaymanta. A ver, niycuway. Manam ñuqa yachacunichu, manataqmi nunca nirqanichu pitapas: Tantomantam ñuqa jamushayqui. Bien clarom ñuqa niycuni, kimsam canicu ñuqaycuqa, kimsamantayá piensariy. Amén. Pero kunan uyarini, qayninpalla VRAEpi cani, seguramente qawamuwachkancu wawqiycuna. VRAEpi captiymi willawancu, tal pastormi jamun 5000manta, tal ministeriom jamun 3000manta, tal pastormi jamun 8000manta, talmi jamun 10000manta. Manam canchu ñuqanchic cobracunapaq chaynatañaqa. El evangelio no se vende. A su nombre, gloria. A su nombre. Manachá pago caypi canqachu, pero cachcanmi pago janaq pachapi. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Pero amataqmi tacaño mezquino canquitaqchu. Qawarinqui churinta, qawarinqui warminta, qawarinqui churincunata. Cada vez wasinman cutiptinmi warmancuna mascachcan maletanta, maletinninta. Como primer año cachcanqui, siemprem yachanqui bendiciyta. Si qam munanqui cay obra wiñananta, yachaytaqyá bendiciycuyta. A su nombre, gloria. Claro, qullqimantachiqui. No. Yachay bendiciyta. Esta obra es del Señor. A su nombre, gloria. Cuatro muchachos corren para acá. Rapidito. Cuatro. A ver, cuatro muchachos solteros, valientes, jaricuna. Chuñu micusqa, huancavelicano. Cuatro. Corrimuyá. Uno más. Ven, hijo. Pasa. Hermano, oye, Rich. Qam jamuy, papá. Manchacun seguramente lluqsimuyta videopi. Si puñunqui, chaynam lluqsinqui, yo no sé. Yanqata qayamuwanquiman, hermano Ángel, borraycuy, tal fiestapim ñuqa puñuchcarani. No voy a borrar. Así es que, huk hermana chayna qayamuwan. Paypa qallunraq kaycama baracaramusqa, puñuchcan. Qayaramuwan: Hermano, qusaymi yaqalla maqawan, warmaycuna yaqalla maqawan. Ima pinqaymi puñuq rinqui iglesiaman niwan, borraycapullaway papacha, nin. No. ¿Imapaq ñuqa borrashaq? Jina kachun. Juc punchay yachachun corregicuyta puñusqanmanta. Así es que chayna wincum lluqsimuchcanqui. Qawanqui paqarin, vas a mirar, cayna. ¿Yapachaycuymanraqchu? Culturanchicpiña rimasun. ¿Imay horatataq llancay cay lugarpi qallaykun? 8 de la mañana. 9. 9manta, 8, 8, 9. 8, 9. Algo fijota juwaychik. 9, 8. 8 de la mañana. 8 de la mañanamanta. ¿Imay horacamataq llancay cachcan? 4, 5. 5 de la tarde. ¿Y jaykataq pago? Las 8manta las 5cama. ¿Cuánto es el pago? 80. Ay, Dios mío, Huancavelicapi, Pampaspi, 110 el día. Llancachicuqpaqa difícil, hermano, Dios mío. 10 peones, ya más de 1000 soles. Pero llancaqpaqa felicidad. 200pas canman al día, niscan chayqa. Claro. Cay muchacho, ejemplo, contratasqa, cay lawchaman jamunqui, chayllapiraq. Contratasqa 8 de la mañana. ¿Imay horatam risqa chacraman? Rimay, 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 rimay. ¿Imay hora casqa? Cay muchachum 11 de la mañana. ¿Imay horam? Rimayá. Cay muchachum 3 de la tarde, ejemplo. ¿Imay horam? ¿Imay hora tucun chacranchicpi llancapacuy niranchicmi? 5 niranchic. Paymi riycun 4:50 de la tarde. Chachallaway. ¿Haycataq pagon canman cay hombrepaq? 80, ya. 80, jamuy cayman. Paypaqa, las 11 riqpaqa, 50, ya. Allin runa casanquichicuy. Las 3 riqpaqa, 30. Ya, 30. Faltando 10 minutos riqpaqa, 5 soles. Cayman pasay, Jordi, pasacamusun. ¿Haycataq pagon canman? Un sol, ya. Chayqa culturayquipim, chayqa idiomayquipim cachcan. Dios Taytapa obranpiqa qawamuy. Cay muchachum predicachcan año 2000manta. Y chay watamantam ganaycun achca almata. ¿Ima watamanta? Fuerte. Payñataqmi iñicaramun año 2010. Chay watamantam ganachcan miles y miles y miles de almas. Cay qarim iñicaramun pandemiapi, covidta manchacuspan. Pero chay punchawmantam ganachcan almacunata. Amén. Payñataqmi iñicaramun chayraq qayna wata, cay obra qallaycusqanpi, ejemplo. Pero chay punchawmantam obediente pastorninwan ganachcan almata, predicamuchcan. Cay lluychamanta ¿mayqintaq masta chasquinqa y mayqintaq menosta chasquinqa? A ver, a ver. ¿Paychu? ¿Verdechanchicchu? ¿Paychu? ¿O icha ultimopi caqchu? Pay. Ojo, Diospa qayllanpiqa, al finalqa, ante el tribunal de Cristoqa, ¿sabes pimantam qallaycunqa premiayta Diosninchic? Hamuy, papá. Del último. Ahí dice: los últimos serán primeros. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. No te halagues. Ñuqa cani 80manta, 90manta. Ñuqaraqchá qawayman yana cuchita, yana misita, yana allquta. Ese joven que viene tras de ti es igual que tú. A su nombre, gloria. Pero ¿pitaq pagawasun? Levanta la mano, paymi pagawanqa, hablen. Con ganas, él me va a pagar. Ruwasqayman hinam pagoqa cachcan. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Pasawaychic. ¿Maypitaq chay nin? Pero ahora, cay obrerotam Dios Tayta qayachcan. Cutiriqcunata animamuy. Predicay palabrayta. Evangelizay. Willacamuy. Ruway fiestata. Ruway ayunota. Ruway vigiliata. Quizás cunan tiempo manañapas, quizás canqañachu qullqi wasi ruwanapaq, pero ayunamusun, oracamusun, preparacusunyá viñaypi. Pronto viene Cristo, ya no hay más tiempo. A su nombre, gloria. Levanta la mano, estoy trabajando. Ganaswan rimay, llancachcanim Diospa obranpi. Si pastorniy niwanqa: Barre la iglesia, hermana Carlota. Chay Carlotaqa pichaytaqa pichacurunmi, pero rabiastinmi. Ñusñusyastinraqmi ruwachcan imatapas. Ñuqallata ruwachiwan, ñuqallata pichachiwan. ¿Manachu warmin pichanman? Asu, ¿imataq ñuqa carqani? Amam chayta ruwanquichu. Upallallam Diospa obranpiqa llancanqui, porque el premio hay para ti. Amén. A las 7 hamunqui cultoyquiman, tinan apachacusqa, trapuchan apachacusqa, hinaspam vas a secar todas las banquitas, las sillitas, lo vas a secar. Mana cutiriqman rinqui, mana congregamuqman rinqui. Chaypim cay obra wiñanqa. A su nombre, gloria. Y prepárense. Amén. Levanta la mano. ¿Tucuchaycuymanñachu? Poquito más. Entonces levanta la mano. Él me va a pagar, dile. Fuerte, fuerte, él me va a pagar. ¿Cuánto quieren ganar ustedes? ¿Hucpa casata ganayta munanqui? Hay pago para todos. La Biblia dice: ¿Pitaq llancayta munan ñuqapa viñaypi? Cachcanmi achca necesidad. Quizás primero año aniversario cachcan. Pero ñuqam cayta nisayquichic rabianayquiraycupas. Primer wataqa manam imaraqchu hamunman. Valientem canquichic iscay watapaq, quimsa watapaq, tawa watapaq. Wiqawniquim watasqa canqa. Zapatoyquim watasqa canqa. ¿Imacunaraqchá hamuwasun ñuqanchicman? ¿Cuántos procesos no pasaremos? ¿Cuántos dolores no pasarán? Serán despreciados, serán aborrecidos, serán odiados, pero el premio hay para ustedes. A su nombre, gloria. Aunque taparán mi boca, ya no predicas, Ángel. Pero agarraré mis redes sociales. Ya no tendré mano para alabar, pero para eso está mi boca. Ya no habrá pie para danzar, para eso están mis labios. Y si ya no tengo voz, para eso están mis pies. Con lo que tú tienes, alaba al que vive. Tú tienes premio. Te va a pagar grandemente el maestro. A su nombre, gloria. Aún ancha sasam kay caminoqa kachkan. Difícilmi kachkan kay caminoqa. Mana mikusqa. ¿Imakunaraqchá hamuwasun? Así es la obra. A su nombre, gloria. Manam quizás kunan qayna punchaw may kachkan Salvadorninchik, kawsakunchu, wañukunchu. ¿Dónde está? ¿Dónde está hermano Salvador? Ya no hay. Pasakun. Waqta chayraq hamuchkan hukmi. Uyariy. Ñaqalla o qayna punchaw nichkarani. Qalay iglesiamanta. Quizás hotelchataq yaykuykawanki. Gracias, hijo. Huklawpiqa icha puñuchkani. Qayna kutitaq puñurani ñuqa pikisapa camakunapi. Pikiqa manam uraymanta altumanchu. Perdón, mana altumanta uraymanchu, uraymantam qispimun pikiqa hanayman, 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 hanayman. Oiga, hermano, wasallaypas nanasqam. Ñuqañam ruwamuni bañunkutapas. Así están los muchachos. Pero así es la obra. Amén. Ayacuchoman pasanki. A veces por ahorrar tu pasajecito, solamente con agüita o con gaseosita. Qayna punchaw, chayraq kaypi desayunaykuni, chayaykamuspaña. Hamunayrayku ni desayunota tomamunichu, ni almorzamunichu. Yarqaruwan kay Pazos altunpi, tomaykamuni gaseosayta. Hinaspa Diosta nini: Señor, así es tu obra. Así han sufrido estos varones. Hay pago para nosotros. A su nombre. Ancha kusisqam kachkani. Ancha kusisqam. Janaq pachata marisunchik. Gloria wasitam chayanqui niwan. Taytallaytaqa sirvicü, Diosnillaytaqa. Haku wawallay niwanan horakama, haku churillay niwanan punchawkama. ¿Pitaq pagawasun? Kunan churaykunki quizás kuchita, arrozta, fideosta, azucarta. Chayqa guardasqallam kachkan. Huk punchawmi kanqa triple veces cuadruplicado. Qawarinki. Kunan punchaw kay fiestapa tarpuykusqaykimantam algo grandeta chaskinki. Trabaja sin hablar. Amén. A su nombre, gloria. ¿Maypitaq chay nin? Primera de Corintios, kichaykusun. Capítulo 3, verso 8, kichaykurusun. Vamos a la Biblia. Primera de Corintios 3:8. El que planta, el que riega, son una misma cosa. Cada uno recibirá su recompensa conforme a su labor. Kunan uyariy, pagasqa kanki. Manam ñuqa maschu qanmanta kani. Anciana, qawamuy mamita, tukumuchkaniña. Hamurakunki, waqanki pastorkunapaq. Chay waqasqaykiwanmi yanapachkanki paykunata. Chay rantiramunki sillakunata. Chay rantimusqaykiwantaqmi yanapachkanki Diospa obranta. Pero amam rabiankichu. Quizás kunan punchaw manapas mikuykamunkichu sumaqllaqa. Quizás kunan punchaw alguien de ustedes mana mikusqapas quedanman karqa. Chaynamá obraqa. Chaynamá iglesiaqa. Kachkanmi pago ñuqanchikpaqqa. Corona y ropa blanca. Huk punchawqa hanaq pachapiñam Diosta alabachkasun. A su nombre, gloria. Chaymantaqa paywanñam reinachkasun. Chaypaqmi ñakarinanchik kay pachapiqa. Paymi nin: ¿pitaq maytaq munanman ñuqapa viñaypi llankayta? Hay pago. A su nombre, gloria. No somos ociosos, no somos vagos. Predica la palabra, canta alabanzas. Canas chawan, kunan amuincoqa. ¿Cómo estaba el culto? Tapun. Chiri, chirim culto, manam imata sintinichu, ninra. Janmi caranqui chiriqa. El culto estaba bien. Aplaude, alaba, gózate con gozo. A su nombre, gloria. ¿Hay pago o no hay pago? Levanta la mano. ¿Hay pago o no hay pago? Entonces trabaja ya. Mana llancay captinqa, tutaña carreterata achpiy y punchawnin tapay. Trabaja en algo. Haz algo para Dios, hermano. Aporta. Picunataq pastorninta ninman carqa: Pastor, cay unsulchawanmi pasajichacurunqui. Caychawanmi rinqui tal lugarman. Valoranqui pastornin localta. Paytam valoranquichik, ¿uyarichcanquichu? Chaynam cay obra wiñanqa, hijos míos. Mana chayqa manam wiñanqachu cay obra. Y chaymanta yachanquichik tiquicuyta, cojinllatapas. ¿Imacunataq faltan iglesianchikman? Posiblemente faltan equipo de sonido. Faltachcan tres puntas. Faltachcan quizás pintana. Faltachcan quizás logon churana. Gigantografía churana. Ama pisipaspa, ama rimaspam Diospa obranpaqa churaycunquichik. A su nombre gloria. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Unidom canquichik. Chayna captinmi cay obra wiñarinqa. Hay pago para ustedes. Amén. Levanta la mano. ¿Pitaq pagawasun? ¿Pitaq pagawasun? Ruwasqanchikman jinam chasquicusun premiotaqa. Cachcanmi pichqa corona. Cachcanmi ropa blanca. Mayqincunayá jampaq cachcan. ¿Picunataq cieloman ricuyta munan? Levanta la mano. ¿Picunataq cieloman ricuyta munan? Papachito lindo, sin molestarte. Levanta la mano. ¿Picunataq cieloman ricuyta munan? Chayllapaq allinyá canqui. Ruwanacuypaqa, cambiaypaqa. ¿Taquiycuchwanchu? Levanta la mano. Tiyanpachalla, tiyanpalla. ¿Cuántos quieren ese premio? Amaña waqayñachu hinatinqa. Cualquier momento, cualquier momento. Fuerte. Señor Jesús, hakuniwan. Dios Tayta, hakuniwan. Puyucunta, puyucuntaña. ¿Ima ninqui? Seguro pay altomanta despidicamunqaraq riki, allquyta, misiyta qawariy ninqaraq riki. ¿Dónde dice eso? Adiós, mundo. Ñuqanchikqa suwasqam kasun. Canqañachuqaya tiempo adiós mundo nimunapaq. Amén. Payqa riki, allquman despidikunqa, dejapakunqa. ¿Quién les ha enseñado esa alabanza? Mejor chaninwan. Puyucuntanña rillachcaspay, waqay llaquiyqa tucurullan, sasachacuyqa chincarullan. Manam "Adiós mundo nimusaq" ninchu Bibliaqa. Pero hay premio. Amén. A su nombre. A su nombre. Picuna despedicamuytaraq munan altomanta, levanta la mano. Claro, riki, chayna huancavelicano canquichik. Seguramente cayman ripumulanqui cuchin aysakusqa llaqtaykimanta. A la vista. Caytaqa mana dejasaqchu aya, nistin. A su nombre. ¿Yapachaycamuymanraqchu? ¿Pitaq pagawasun? ¿Pitaq pagawasun? Ruwasqanchikman jina. Así es que, caypi nin, el que planta, el que riega, es una sola cosa. Así es que no te halagues. Si cantas bonito, predicas bonito, oraptiki suceden milagro. Ñawsa qawarin, tus dones no es tuyo, esos dones pertenecen al Señor. A su nombre, gloria. Pay munaptinmi usasqa kanchik. Mana munaptinqa, ¿imanasunman? Paypa voluntadnintam suyanaqa. A su nombre, gloria. Al finalqa, ministeriotaqa manam runachu qusurqanki. Dios Taytam qusurqanki. ¿Pitaq runa kanman? Qarqusaykim iglesiamanta, vete fuera. ¿Pitaq kanman runa chayta nisunaykipaq? Pero eso sí, wanakuy, arrepentikuy, llankay en la obra del Señor. Amén. ¿Cuántos quieren trabajar en la obra? Levanten la mano. Arriba, arriba. ¿Cuántos quieren trabajar en la obra? ¿Imapi llankasun? ¿Imata ruwasun? ¿Hapisun pico, lampa, carretilla? ¿Imata ruwasun Diospa obranpi? ¿Puñusun? Kichaykuy. San Lucas 13:6. A ver, ¿imatataqsi ruwasun kay obrapi? San Lucas 13:6. Gracias, Taytanchikman. Paracha pasaykun, rupaycha lluqsiykamun. 13:6. Dijo también esta parábola: Tenía un hombre una higuera plantada en su viña, y vino a buscar fruto en ella, y no lo halló. Y dijo al viñador: "He aquí, hace 3 años vengo a buscar fruto en esta higuera y no lo hallo. Córtala, para que no inutilice también la tierra". Él entonces, respondiendo, le dijo: "Señor, déjala todavía este año, hasta que yo cave alrededor de ella y la abone". Dos cosas. Como obrero, qammi kanki obrero, ñuqa kani obrero. ¿Imata ruwasun? Número 1, levanta la mano. Makita huqariy, huqariy makita altoman. Tucumushca niña. Abonasaq. Rimayá, abonasaq. ¿Imawantaq abonasun? Chay planta de uvas sumaq wiñamunanpaq, ¿sabes imata ruwasun? Abonasun. ¿Imawantaq abonasun? Levanta tu Biblia hacia arriba. Levanta la Biblia, arriba, arriba, arriba. Rimamuy, esta palabra. Ganaswan, esta palabra. Kallpanchawanqa, yanapawanqa, ayudawanqa, wiñarichiwanqa. Kay palabrata leespa sapa punchaw abonakusaq. A su nombre, gloria. ¿Imawantaq abonasun willkanchikta? ¿Imawantaq abonasun masanchikta? ¿Imawantaq abonasun churinchikta? ¿Imawantaq abonasun willkanchikta, masanchikta, qusanchikta, wawanchikta? Rimayá. ¿Imawantaq abonasun iglesia localta? Kay palabram kanqa simikipi, kay palabram kanqa ukuykipi, kay palabrawanmi wiñankichik, llaqtamasi. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Préstame la Biblia, hija. Pim qampas hamuy. Yachakamuy, mamá, qamqa. May verdecito, corrimuy. Hamuyá. Kaypim qamqa tiyanayki, maypim tiyachkanki. Kay simiwanmi kayta ñuqanchik ruwanchik. Simipas. Esto no es yana kututu. Muéstrenme en la Biblia. Bibliaqa manam kayta ruwanapaqchu. Bibliaqa estudianapaq, leenapaq, umaykiman textonta rimaspa, chaywan diablo, demonio qarqunapaqmi palabra kachkan. Amén. A su nombre, gloria. Yanqataq despiawaqchik, ojo. Palabrawanmi pachakunki. Palabrawanmi purinki. Kunan achka winku demoniom Wankayupi kachkan. Waytapallanaman siqaq, Tiklluman siqaq, qanchis vuelta huk, 21 salto huk. Mucho cuidado. Profecía kaqpas, visión kaqpas, pi maypa kaqpas, de acuerdo a la palabra kanqa. Yanqataq fuera de la palabra kanmanchu kayqa. Diospa siminmi esencial ukunchikpi kanqa. A su nombre, gloria. A su nombre. ¿Seguichaykuymanraqchu? ¿Rabiarunkiñachu? Rabiaypa, es la verdad. Si manachu Diospa simin kanqa, manam atisunchu. Tiyay, mamita, tiyay, tiyay, ¿maytam ripuyta munachkanki? Tiyay, tukumuchkaniña. A su nombre. Claro, ñuqapas Pampaskama ripunay kachkan. Uyariy tukunaypaq. ¿Yapachaykamuymanraqchu? Mamita nin, tukuchunña de una vez wak, ninraq. Ripukunayta. Tukuchaykusaq, no se preocupen. Palabrawanmi abonakunki. Chaymi Pedro nin, desead como niño la leche espiritual adulterada. Amén. Amén. Adulterada. ¿Imanintaq? No adulterada. Kuchipas qanmantaqa nacemuspanmi, ¿maymantaq chay kuchi siqaykun? Mamanpa ñuñunman. Pero qamqa martes Biblia apakusqa, jueves con la Biblia, sábado con la Biblia, domingo con la Biblia. ¿Imatam ruwanki lunes? ¿Imatam ruwanki viernes? ¿Imatam ruwanki miércoles? Seguramente caspincha novela Rosa de Guadalupe, chaytam qam qawanki. Pinki, pinkiña, o en TikTok. Chaypi decía, Rosita, Leoncito, tiki tiki, taca taca, así es, ¿no? Rimay, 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 especialmente. Así es, ¿no? ¿Qué más? Tic tica la pantalla. Chaytam qamqa ruwanki. Rimay, rimay, rimay. Icha qampas chayna kachkanki. Abónate con la palabra. Amén. Tú puedes usar, mana ñuqa prohibiykichu, pero siquiera Diospa siminta lee, grabakuy, estudiay. Para todo hay tiempo, hermano. A su nombre, gloria. Para todo hay tiempo, hijos. Amén. A su nombre. Levanta la mano. Rabiaqkuna. ¿Yapachaykamuymanraqchu? Levanta la mano. ¿Tukuykuymanñachu? Kunanqa qamkunaqa mana leeq, ñawsam kani, yachanichu qaya leeyta, hermano. La Biblia dice, ñawsa ovejaqa linlichanta mikunqa. Chaypaqmi linlinchik uyarinapaq. Chismetam ichaqa, ¿ima ninmi?, ninraqmi chaypaq. Ahora grábate esta palabra. Amén. Churiyki derecho kananpaq, willkayki derecho kananpaq, masayki derecho kananpaq Diospa siminwan abonaykusun todos los días. Kunanqa wasiykipiqa laqarayachkan Keikopa imagennin, Toledopa foton. Chayna, ¿no? Puñunchik riki, testigom Yemerniy, Paucará puñuni, Fujimoripa, Monterolapa, Toledopa, altoman qawani, igualito, waklawman qawani, y chay cuartopiraq puñuykachiwanku. Leyekuni tukuy ima kaqta, marca por mí, vota por mí, niqta. Ahora, abónate con la palabra, hijos. Amén, hermanos. Pero como los hermanos de Berea, tukunaypaq, cuadernochantin, lapicerochantin hamunki, hinaspam anotakunki. Chaytam kutispa willanki willkaykiman, masaykiman, palabram qamkunapi kanqa. Amén. A su nombre. A su nombre. ¿Yapachaykamuymanraqchu? Ya no, hermano, muy compaña qawamuchkan. Hapichaykapuway, mamá. Ripukunayta wak wiksasapa niwachkanpas. Levanta la mano hacia arriba. Sayariykusun, chayllataña. Es cierto, capazchiki mamitaqa riki Huancavelicakamapas rinqa riki, no lo sabemos, ¿no? Gracias. Asiriykun Diospa siminwan tumpallata. ¿Quedaykunchik sunqunchikpi icha manachu? La Biblia dice, hoy kayqa riki rimanapaqqa tukuymanchu kay temataqa. Las viñas. Abonaykusun. Y sobre todo, wawqikuna, panikuna, yakuchata winaykusun. Poder de Dioswan pachakuykusun. Hinaptinmi puqunki buenos frutos. Imanchá frutoyki kanqa: kuyakuy, gozo, amor, paciencia, ¿qué más? Templanza, fe. Chaykuna kanqa ukunchikpi. Chaymi puqunkichik palabrapi. Toda iglesia nueva es difícil, hay grandes retos. Nunca se rindan. Levanta la mano. Makita huqariy altoman. Takiykusun huk corota, hinaspa orakuykusun. Levanta la mano altoman. Perdonaykullaway, Taytay, pampachaykullaway, Dios. Perdonaycullaway, Taytay, pampachaycullaway, Dios. Perdonaycullawaspayqui, kallpallayta yapaycü. Pampachaycullawaspayqui, iñillayta yapaycü. Levanta la mano altoman, japari. Perdonaycullaway, Taytay, pampachaycullaway, Dios. Perdonaycullaway, Taytay, pampachaycullaway, Dios. Perdonaycullawaspayqui, kallpallayta yapaycü. Pampachaycullawaspayqui. Wichï jinachu cachcanqui, urmasaña chanispay. Wichï jinachu cachcanqui, urmasaña chanispay. Icha runa chipnisun tiqui llaquisun guntin purin. Icha runa harmusuptiki llakisunquntin purin. Makita huqariy altoman. Pampachaykuway, mayllaykuway. Churiykim kani. Pastorniymi kanki. Kunancha llankasaq obraykipi, levanta la mano, orakuy. Manañam ñuqa rimasaqñachu obraykimanta. Qusay, churiy predicaptinpas, astawanmi ñuqa ayunowan oracionwan yanapaykusaq. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Gracias, Espíritu Santo. Gloria, honra qamman kachun. Gracias, papá. Palabraykita willaykuni. Palabraykita yachaykuni. Gracias. Amaya piñacullay, mana cusuycuśhaywan. Amaya rabiacullay, mana cuyarishay. Perdonaycullawaspay, y kallpata yapaycullaw. Pampachaycullawaspay, kallpata yapaycullaw. Sí, Señor. Iñiymi pisirilla, yachaymi chikarilla. Iñiymi pisirilla, yachaymi chikarilla. Chuya Espirituyqui, kallpata yapaycullaw. Chuya Espirituyki, yachayta huntaykullaway. Papito lindo, gracias. Levanta la mano por tu palabra, por tu mensaje, por hacerme libre. Rimariy, llaqta. Gracias. Gracias. A su nombre, a su gloria. Levanta la mano. Glorificaykusun. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Gracias, mamá. Me regalan un poquito de tiempo para mis tres alabanzas. Dos alabanzas. Amén. A su nombre, takiykusun ñuqawan iskay corota. Amén, hermanos. Estamos en vivo. A su nombre. Gracias, mamicha. A su nombre. Takiykusaq kay coro, ¿no? Icha waqachkanki. Amaya ripukuyraqchu, pero a su nombre, gloria. A su nombre. Vamos, hijito. Y luego cantamos "Ya me voy, ya me estoy yendo". Que vive. Aplaude con gozo, alaba con gozo, aplaude con gozo. Gracias, Huancayo. Que Dios les bendiga. ¿Pitaq invitaykamuwara? Manam yachanichu sutita. ¿Pita pusamuwara? Si kaypi kaspaqa pasachaykamunman orakuykunaypaq. Icha wagachcami, icha llaquichcami, icha wagachcami, icha llaquichcami. Nanay piquiyura chayamushun, Diosman japipacuy, jampicullasun. Nanay piquiyura chayamushun, Diosman japipacuy, jampicullasun. A su nombre, gloria. Icha wagachcami, icha llaquichcami, icha wagachcami, icha llaquichcami. Nanayniquiyura chayamuśhuptiqui, Diosman japipacuy, jampicullaśhunmi. Nanayniquiyura chayamuśhuptiqui, Diosman japipacuy, jampicullaśhunmi. A su nombre, gloria. Iñiqa masillay, jucman yaruptinpas, iñiqa masillay, iskay yaruptinpas, ama yachaywan'a Diosta dejarchu, ayuno oracionwan Diosman asuycuśhun. Ama yachaywan'a Diosta dejarchu, ayuno oracionwan Diosman asuycuśhun. A su nombre. Pitaq pusamuwara? Invitaycuni ñuqa cay puntaman pasamunanpaq. A ver, hermanos. Pitaq invitaycamuwara? Oracuycuyta munani paycunapaq. Gloria, gloria. A su nombre. Icha waqachkan, icha llakichkan, icha waqachkan, icha llakichkan. Nanayniquiyura chayamuśhuptiqui, Diosman japipacuy, japicullaśhunmi. Nanayniquiyura chayamuśhuptiqui, Diosman japipacuy, japicullaśhunmi. Iñiqa masillay, jucman yaruptinpas, iñiqa masillay, iskay yaruptinpas, ama yachaywan'a Diosta dejarchu, ayuno oracionwan Diosman asuycuśhun. Sí, Señor, ama yachaywan'a Diosta dejarchu, ayuno oracionwan Diosman asuycuśhun. Que vive, que vive. Aplaude. Padre mío, yanapaycuy wawayquita. Tucuy ima lulashanpi, trabajonpi, negocionpi, ñacayninpi. Yanapanqui, papá. Apuni bendicicuy. Munasqayquiman jina. Esposawan, wawacunawan. Gracias, Dios de la gloria. A mi pastor, derrama tu bendición. Sabiduría de lo alto, que nunca le falte. Ayúdale, fortalézcale grandemente. Tu amor esté sobre él, dando sabiduría y fortaleza. Padre mío, dale dones, talentos y ministerios. Gracias, gracias, hermanos. Me voy. Ya me voy, ya me estoy yendo, ya me voy, ya me estoy yendo. Necesito tus oraciones, necesito tus oraciones. Ya me voy, ya me estoy yendo, ya me voy, ya me estoy yendo. Necesito tus oraciones, necesito tus oraciones. Si acaso ya no regreso, si acaso ya no vuelvo, el cielo nos verá, el cielo nos verá. Gracias. Pues hay que aguantarlo, hermano. Gracias, Padre. Nunca me has dejado solo. ¿Quién vive? ¿Quién vive? ¿Quién viene? ¿Quién viene? Aplauden con gozo, alaban con gozo. Ya me voy, ya me estoy yendo, ya me voy, ya me estoy yendo. Necesito tus oraciones, necesito tus oraciones. Ya me voy, ya me estoy yendo, ya me voy, ya me estoy. Necesito tus oraciones, necesito tus oraciones. Si acaso ya no regreso, si acaso ya no vuelvo, el cielo nos verá, el cielo nos verá. Muchas gracias. Que Dios les siga bendiciendo. Mana ñanqachu waqani. Dios Taytam yachan imayta. Llaqtacunam suyacuwachcan. ¿Quién vive? ¿Quién vive? ¿Quién viene? ¿Quién viene? Aplauden con gozo, alaban con gozo. Gracias. Levanta la mano, glorifiquemos a Papá, al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria al Señor. Caycamallaña ñuqawan, hermanos. Cachcan libro, manam ni juctapas asuycamuwanquichu. Icha munaycuwaq adquiricuyta, waqlawllaman o waq jovenchallaman asuycuwaq, hermanos. Muchas gracias. Ñuqawanqa juc punchawcamaña. Gracias.